ꯃꯌꯥꯝ, ꯉꯁꯤ ꯚꯦꯅꯣꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯔꯤꯚꯦꯟꯁ ꯂꯧꯁꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯡꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯔꯤꯚꯦꯟꯁ ꯂꯧꯗꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕꯀꯣ, ꯀꯣꯔꯤꯁꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯃꯥꯁꯦ ꯄꯨꯡ 6:30 ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯣꯔꯤꯁꯇꯀꯣ, "ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ, ꯃꯥꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯜꯂ ꯊꯝꯁꯦꯕ ꯊꯤ ꯀꯨꯏꯅ, ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯣ ꯃꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯁꯦꯕ꯫ ꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ ꯅꯪ? ꯇꯥ ꯆꯦꯇꯟ? ꯍꯥꯎ꯫ ꯑꯩ ꯌꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯦ, ꯃꯤꯅꯤꯠ 5 ꯍꯥꯏꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯪ ꯀꯝ ꯗꯥꯎꯟ ꯑꯣꯜꯔꯦꯗꯤ꯫ ꯑꯣꯀꯦ, ꯑꯣꯀꯦ꯫ ꯅꯪ ꯀꯣꯔꯤꯁꯇ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯀꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯀꯣꯔꯤꯁꯇ ꯌꯧꯔꯀꯥꯟꯗ꯫ ꯅꯣ, ꯀꯝ ꯗꯥꯎꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ I am nearly reaching. Okay, okay. Coming, coming. Okay, okay. ꯃꯥꯀꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ, ꯃꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯦꯕ꯫ ꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯅꯪ, ꯇꯥ ꯆꯦꯇꯟ꯫ ꯌꯧꯔꯕꯣ? ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯝꯅꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯝꯅꯦ, ꯌꯧꯔꯛꯑꯝꯅꯦ, ꯌꯧꯔꯛꯑꯝꯅꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ, ꯊꯨꯅ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ, ꯃꯥ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯣ, ꯕꯦꯔꯣꯅꯤꯀꯥ꯫ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ? 30 minutes, already 30 minutes. ꯌꯧꯔꯦ, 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 ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ I'm going, okay? ꯐꯔꯛ ꯇꯥ ꯇꯧꯅꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ, ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯐꯔꯛ ꯇꯥ ꯇꯧꯅꯦ꯫ I'm going. ꯑꯣꯟꯂꯤ 5 ꯃꯤꯅꯤꯠ꯫ ꯑꯩ ꯌꯧꯔꯦ, ꯌꯧꯔꯦ꯫ 5 ꯃꯤꯅꯤꯠ꯫ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯩꯅꯦꯕ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯦ, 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 ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ Okay. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩ, why did you call me to come? ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ, ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯕ꯫ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯩꯅꯦꯕ꯫ Okay, I'm sitting all alone. ꯂꯥꯛꯑꯦ, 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 ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ, ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ, ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ, ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯟꯅꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯣ ꯊꯤ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯅꯤ, ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯟꯕ꯫ ꯃꯥ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯡꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤ꯫ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯣꯔꯤꯁꯇ꯫ ꯃꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯟꯕꯅꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯡꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯔꯤꯚꯦꯟꯁ꯫ Where were you? ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ Oh God, I waited 1 hour, nearly 1 hour, okay? Why are you recording? What are you doing? ꯀꯩ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? Hi, ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯡꯛ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯥ ꯆꯦꯇꯟ, ꯅꯪ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ Just to get back to me. Yes, this is revenge. This is not fair. I waited 40 minutes. I waited 40 minutes. I call you, you didn't pick up the phone. ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯕ? ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯡꯛ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯕ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯆꯠꯊꯩꯁꯦ? ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯅ I waited 40 minutes. I nearly finished everything. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯡꯛ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯔꯤꯚꯦꯟꯁ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯗꯦ, ꯌꯥꯗꯦ꯫ I'll get back. But how can you make me wait 40 minutes, yeah? Yes, I have done it. Revenge. I'll get back. I'll get back. ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯑꯩ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯎꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? I just started egg, cheese and egg sandwich ꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯒꯦ꯫ Let me all eat. We'll have dinner. ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ So you, where were you when I call you? I was sleeping. ꯑꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕꯗꯨ, ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ But I didn't make you wait, no. Yeah, I was in the rain, okay, and you told me, like, Ta Chetan. ꯀꯩ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯉꯁꯤ? ꯗꯤꯟꯅꯔꯁꯦ? ꯀꯣꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ꯫ ꯑꯃ ꯔꯥꯎꯟ ꯔꯥꯎꯟ ꯇꯥꯕꯗꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯤꯝꯕꯥꯞ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯩꯗꯤꯀꯣ ꯑꯍꯥꯎꯕ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯃꯃꯤꯡ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯤꯗ꯫ ꯀꯩ ꯀꯧꯒꯦꯗ? ꯀꯤꯝꯆꯤ ꯖꯤꯒꯦ꯫ ꯀꯤꯝꯆꯤ? ꯀꯤꯝꯆꯤ ꯖꯤꯒꯦ꯫ Whoa, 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 it is good. Okay, order that one. ꯁꯨꯞꯅꯤꯀꯣ, ꯀꯤꯝꯆꯤ ꯌꯥꯎꯋꯦꯀꯣ꯫ Spicy, it's soup. Will come with rice. I don't want sweet. It's not sweet. Spicy. What about this bibimbap? I like this one. Bibimbap. If you take bibimbap, don't take kimbap. Same rice, rice. ꯀꯤꯝꯆꯤ ꯖꯤꯒꯦ꯫ ꯀꯤꯝꯆꯤ ꯖꯤꯒꯦ ꯆꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯕꯤꯕꯤꯝꯕꯥꯞ ꯆꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤ ꯆꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ? Egg roll kimbap. ꯑꯦꯒ ꯔꯣꯜ ꯀꯤꯝꯕꯥꯞ ꯆꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ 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 ꯆꯤꯀꯦꯟ ꯐꯤꯡꯒꯔ꯫ ꯆꯤꯀꯦꯟ ꯐꯤꯡꯒꯔ ꯆꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ? ꯕ꯭ꯂꯨꯕꯦꯔꯤ ꯑꯥꯏꯁ ꯇꯤ꯫ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯗ? ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯊꯛꯑꯣ, ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯕꯦꯔꯣꯅꯤꯀꯥ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯇꯣꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯃꯤꯅꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯞꯄꯤꯗꯅꯀꯣ, ꯅꯪ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ, ꯁ꯭ꯇꯤꯜ ꯐꯣꯇꯣ? No, no, no. ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯔꯕ? ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯚꯦꯔꯣꯅꯤꯀꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯈꯔ ꯀꯥꯞꯄꯤꯒꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯅ After pranking me? Yes. After pranking me. ꯑꯗꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ? ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤ? ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯡ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯊꯦꯝꯕꯁꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯊꯦꯝꯕ꯫ ꯌꯨ ꯅꯣ ꯊꯦꯝꯕ? To perfect? ꯅꯣ, ꯅꯣ, ꯅꯣ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯁꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? Train. ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯊꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯛ, ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯡ ꯇꯧꯔꯦꯅ꯫ You are angry, okay? So I have to make you feel joy again. So To make up to me. To make up. Okay, okay, okay. To make up. ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯈꯔ ꯐꯖꯕ ꯈꯔ ꯀꯥꯞꯄꯤꯔꯅꯤ, ꯃꯥ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯥꯞꯊꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯣꯀꯦ꯫ ꯑꯦ, ꯅꯪ ꯃꯤꯠꯇ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯛꯄꯒꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯁ꯭ꯇꯤꯀꯔ ꯍꯥꯞꯄ, and everyone is very annoyed, but I still put it. ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯣ? ꯁꯔꯖꯔꯤ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯣ? ꯁꯔꯖꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯅꯪ ꯃꯤꯠ ꯁꯔꯖꯔꯤ ꯇꯧꯔꯣ, ꯑꯩ ꯁꯝ ꯊꯥꯔꯒꯦ꯫ My forehead. I'll plant up to here. This is fine. Yes, it's fine. Okay. But cap suits you. Okay. That is your signature look. My signature look was spec and long hair, but now I have short hair. ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤ? Chicken bibimbap. ꯕꯤꯕꯤꯝꯕꯥꯞꯇꯣ ꯁꯤꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯃ ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? Egg kimbap. ꯑꯦꯒ ꯀꯤꯝꯕꯥꯞ꯫ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯌꯦꯔꯨꯝꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯥꯎꯕꯀꯣ꯫ Take like this. From the side. Yes, fall down. You see, it falls down. Oh, I got one. ꯁꯤ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ? Soya sauce. ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯚꯔꯤꯠ ꯀꯣꯔꯤꯌꯟ ꯗꯤꯁꯅꯦ꯫ Okay. Kimchi jjigae soup. ꯑꯣꯀꯦ꯫ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯀꯤꯝꯆꯤ ꯌꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ chicken, vegetable, and I don't know, so many other sauce. Okay. ꯂ, ꯂ, ꯂ꯫ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯋꯣ, ꯃꯤꯛꯁ꯫ ꯇꯜꯂꯦ, ꯇꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯋꯣ꯫ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯒꯦ꯫ ꯌꯦꯔꯨꯝ? ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯋꯣꯕ? ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯋꯣ, ꯃꯤꯛꯁ꯫ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯋꯣ, ꯃꯤꯛꯁ꯫ ꯁ꯭ꯄꯨꯟꯗ ꯁ꯭ꯄꯨꯟ꯫ ꯊꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯁꯤꯗꯤ꯫ Yeah. Sweet, little sweetness is there. ꯏꯪꯉꯕ? Better. ꯑꯣꯀꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯀ ꯇꯣꯠꯂ ꯆꯥꯗꯣꯏꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯣ? Veg is more better than chicken, yeah? This one is not nice if it gets cold. Okay. You have to eat hot. You have to eat together with the rice or what? ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯟ ꯀꯣꯔꯤꯌꯥ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣꯗꯣ? ꯑꯗꯨꯀꯣ, ꯑꯦꯝꯕꯦꯁꯤ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯀꯣ, ꯑꯃ ꯀꯧꯒ ꯀꯣꯔꯤꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕꯅꯦ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯦꯝꯕꯦꯁꯤꯗꯨ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯁꯣ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯀꯣ, ꯀꯟꯁꯔꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯔ꯭ꯊ ꯏꯁ꯭ꯠ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯣꯠ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯣꯀꯦ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯇ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯣꯗꯔꯟ, ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯇ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯇꯣ ꯑꯥꯗ ꯄꯨꯔꯒ? ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯄꯔꯐꯣꯔꯝ ꯇꯧꯕ꯫ ꯑꯣꯀꯦ꯫ ꯚꯦꯔꯣꯅꯤꯀꯥ, ꯆꯤꯀꯟ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ꯫ ꯆꯤꯀꯟ ꯐꯤꯡꯒꯔꯁꯅꯦ ꯁꯤꯅ꯫ Yes. ꯑꯩ ꯆꯥꯒꯦ, ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯣ? ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯆꯥꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯌꯦꯁ꯫ We're done. We're leaving. Oh, don't add that one. That was so bad. La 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 la. ꯚꯦꯔꯣꯅꯤꯀꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯟꯕꯗꯣ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯁꯥꯎꯗꯦꯀꯣ? ꯍꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯏ꯫ I'll get back. ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯤꯚꯦꯟꯁ ꯂꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯕ? ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ I'll do something to really make you mad. ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯕꯥꯏ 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 ꯇꯧꯔꯁꯦ꯫ ꯕꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯀꯦ꯫ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ꯫ ꯇꯥꯇꯥ, ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯝꯕꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ꯫ ꯇꯤꯡ ꯇꯣꯡ꯫ Yours this side? Yes.